جیہا سفر ہے نا، 3 کلومیٹر ہے۔ اے وی محلے موہاڑ جلے نے، جلدی جانا کیونکہ نہیرا پینا پیا۔ تے نا ظاہر ہے فیر موہاڑ پہنچنا ہوسی۔ تے آئی جاؤ ساڑے نال، سہی اج وزٹ جیہا چیک کراساں نا، او موہاڑ نا ہوسی۔ راستے چ اس ویلے موجود آں، اس ویلے جو اساں موجود آں او ڈنگل پراٹ نے مقام پر موجود آں، جنگلاں وچ ہی موجود آں۔ ظاہر ہے موہاڑ جانا تے جنگل تے راستے چ آسی ہے۔ اے موہاڑ شریف کتنا پرانا علاقہ ہے؟ اے یار 200 سال ہوسی تقریباً۔ موہاڑ شریف کی جڑے بڈکے آئے سن، کیہ جا سوں آئے سن؟ اے مینڈل کری تا آخنے۔ تے لوگ اے موہاڑ شریف نے، انہاں روزگار کیا ہے؟ روزگار سارے انگلینڈ ہے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سا تک میرے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود آں تاریخی رٹا بازار وچ، پرانے رٹے بازار مین چوک وچ اس ویلے موجود آں۔ اج نا ساڑا جیہا سفر ہے نا، او رٹے سوں موہاڑ نی سائیڈ ہے، تے بہت سارے نزدیک ہے۔ اے وی محلے موہاڑ جلے نے، جلدی جانا کیونکہ نہیرا پینا پیا۔ تے نا ظاہر ہے فیر موہاڑ پہنچنا ہوسی۔ تے آئی جاؤ ساڑے نال، سہی اج وزٹ جیہا چیک کراساں نا، او موہاڑ نا ہوسی۔ راستے وچ جڑے جڑے تاریخی مقام، جڑے جڑے خوبصورت مقام اور جڑی جڑی پرانی یاداں ہوسن، تساں کی انہاں نا وزٹ چیک کراساں، تے ساڑے نال جڑے رہے۔ ساڑا سفر شروع ہوئی چکا تے اس ویلے اساں رٹے بازار سوں لوہانی نے محلے چوں نکلی تا اس ویلے اساں پہنچی آں ڈنگل حاجی آباد۔ اتھے اساں اگر پھرو تے تساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے چوک نما ہی جگہ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ تے اتھے ہی اساں کی نظر آئی رہی ہوسی ہے موہاڑ شریف نا بورڈ۔ اتھوں اساں جانا اج موہاڑ شریف۔ اتھوں جیہا سفر ہے نا، 3 کلومیٹر ہے موہاڑ نا۔ تے باقی اپنا سفر شروع کرنے آں اساں۔ سفر شروع ہویا ہے بائی پاس روڈ سوں۔ اگے اساں تکی اک دربار، تے اساں راستے چ اس ویلے موجود آں، اس ویلے جو ہے اساں موجود آں او ڈنگل پراٹ نے مقام پر موجود آں۔ تے اتھوں اسی تساں آخی سکنے ہو اک چوک ہے، تے اس روڈ پر تساں تکو ہے، تے اس روڈ نا کم جڑا ہے او ہوئی رہیا ہے ماشاءاللہ۔ تے اس ویلے اس نا کم بڑی تیزی نال جاری ہے، تے تساں تکی سکنے ہو سائیڈاں پر، جیسا کہ اگے اتھے مندی جگہ سی ہے، اتھے بھرائی شرائی کیتی گئی ہے، روڈ کی جڑا ہے نا او لیول کیتا جائی رہیا ہے، جتھا جتھا پلیاں نی ضرورت ہے اتھا پلیاں وی دتیاں جائی رہیاں۔ تے باقی اس ویلے اساں جڑے موجود آں، او تساں تکی سکنے ہو جنگلاں وچ ہی موجود آں۔ ظاہر ہے موہاڑ جانا تے جنگل تے راستے چ آسی ہے، زیادہ جیہا علاقہ ہے جنگلی علاقہ ہی ہے۔ تے اس جنگلے وچ آوازاں اساں سنتیاں ہی، مور وی ہے، تتر وی ہے، گورے تتر، سندھی وی ہے، اس بعد کالے تتر وی ہے۔ تے باقی پچھلے دنوں اساں اتھے بن ککڑ وی ہے۔ مطلب جنگلی پرندے جتنے وی ہے نا، اس جنگل وچ پائے جانے۔ تے باقی ہن اساں اپنا سفر شروع کرنے آں۔ ناظرین ہوراں کی اساں ویٹ نہ کرنے۔ موہاڑ شریف نا وزٹ چیک کیتا، اساں اتھے ہی موہاڑ شریف وچ موجود آں، اتھے مقامی اساں بزرگ لبھی گئے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ ٹھیک ٹھاک جی، بس اللہ نی مہربانی۔ کیا ناں ہے تساں؟ ماڑا ناں کرم الٰہی ہے۔ تے اتھے نے مقامی ہو؟ اتھے بس ساری زندگی اتھے ہی گزری گئی۔ 77 سال ماڑی عمر ہے۔ ٹھیک ہے۔ ماشاءاللہ، تے بس اس طرح گزارا کرنا ٹھیک ہے۔ تے باقی اگر اس موہاڑ شریف نے بارے چ باؤ، اے موہاڑ شریف کتنا پرانا علاقہ ہے؟ اے یار 200 سال ہوسی تقریباً۔ او دربار ہی بابا نانگا صاحب تھا۔ ٹھیک ہے۔ بابا نانگا۔ تے او بزرگ سے، او بیچارے اللہ نے والا ہوئی گئے، بہت عرصہ ہوئی گیا۔ اساں اتنے عرصے نکیاں بچیاں تے نہیں، تاں او بیچارے فوت ہوئی گئے۔ اتھا جڑے موہاڑ شریف کی جڑے بڈکے آئے سن، کیہ جا سوں آئے سن؟ اے مینڈل کری تا آخنے، مینڈل۔ مینڈل، مینڈل کہڑی جگہ آ؟ ادھر اپر پہاڑاں وچ آ۔ کوٹلی؟ نہ، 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 کوٹلی دا دکھی نہ، او انڈیا وچ آ، انڈیا نے قبضے، اچھا، وچ آ۔ انڈیا وچ۔ ہاں، انڈیا وچ آ۔ اس نا نام وی چینج ہوئی گیا ہوسی اج کل۔ ظاہر ہے، ہن چاہے چینج ہوسی ہے نا۔ باقی اس موہاڑ شریف چ کیڑی برادری رہی رہی ہے؟ سب جٹ برادری آ۔ سب؟ سب برادری، سب جڑے جٹ برادری آ، تے ساری اکے برادری آ۔ ٹھیک ہے۔ کوئی دووا بندہ نہیں۔ اکے خاندان نے بندے سارے۔ اکے خاندان نے۔ اکے خاندان نے، اک بندہ پار آیا۔ تے اے وی تے بکرا تھیا چودھری، اے پر تھیا جڑا نا باہروں آیا۔ صحیح۔ تے باقی نی سب برادری اک آیا، اک دادے پوترے، پردادے پوترے۔ اے جڑے بڈکے جڑے آئے سن، انہاں کوئی نام پتہ ہے جنہاں موہاڑ شریف کی بسایا ہے؟ اے کوئی نہیں پتہ، کوئی ذہن نکلی گیا۔ اتنی لمبی نہیں ہے۔ صحیح۔ تے باقی اس موہاڑ شریف نے کتنے ک گراں ہے؟ گراں گھر سوا کو سی نا۔ تے سوا گھر تے گراں، محلے؟ محلے بس چار پنج ہی ہے۔ کوئی ناں اگر بھائی ہونا ہے۔ ہیک گالا ناں آیا، گالا، پارا موڑا، کنڈا، بنڈا موڑا، اپرا موڑا، اس طرح نال۔ ٹھیک ہے، باقی علاقہ اساں چیک کیتا، تقریباً زیادہ جنگل تے پہاڑی علاقہ ہی ہے۔ پہاڑی علاقہ ہے، ایہہ گل ہے۔ میدانی علاقہ کونی ہے؟ میدانی اتھا کوئی نہیں۔ فصل وغیرہ کونی اتھا ہونا کوئی؟ او فصل ہونا ہے، تقریباً منہ آگا پہاڑی ہے۔ تے کیڑی نال فصل ہونی ہے اتھے؟ کنکاں، زیادہ کنکاں ہی ہونیاں۔ زیادہ ویسے اگر چیک کیتا گیا تے پہاڑیاں علاقے مک وغیرہ ہونی ہے۔ مک، مک بھی رہنے آں، مک ہن تاں رہنے کونی، کدھا زمانے ہی رہنے سے، مک بہوں زیادہ ہونی سی۔ ٹھیک۔ تے باقی اتھاں نے جڑے لوگ ہے موہاڑ شریف نے، انہاں نا روزگار کیا ہے؟ روزگار سارے انگلینڈ ہے۔ سارے انگلینڈ ہے؟ کوئی بندہ نہیں اتھا۔ سارے گھر بند ہی ہے یا؟ سب او تقریباً بند ہی ہے، باہرے بندے وچ رہنے پئے۔ باقی تساں کی جلنے اگے موہاڑ شریف یا باقی علاقہ رہ گیا، اس تساں کی وزٹ چیک کرو۔ جی مہاڑے دوستو، موہاڑ شریف اساں وزٹ چیک کیتا تے اس ویلے اساں پہنچی آئے ہاں گورنمنٹ گرلز مڈل سکول موہاڑ۔ تے اے بچیاں نا ایک سکول ہے، تے اتھوں اگر تساں کی اندر جولاں تے تساں کی نظر آئی رہے ہوسن ترے چار کمرے، ترے چار کلاساں۔ تے اتھے تساں اگر چیک کرو تے تساں کی ایک بہت ہی پرانا کنواں بھی نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ تے اس سکول وچ پانی نی ضرورت ہے، اس کنویں چوں نکلے جانے کہ کنواں تساں پاس جائی تے چیک کرو تے اس نے اندر تساں کی نظر اچھنے ہوسن نکے نکے بوٹے بھی جمے ہوئے۔ ظاہر ہے اتھے ہن کافی قدیم کنواں ہے، بند بھی ہے، تے ظاہر ہے اس طرح نی صفائی شفائی نہیں ہوئی سکنی ہے۔ تے باقی اس سکول وچوں ساڑے جڑے ماسیاں یا چاچیاں، تائیاں یا مامیاں یا، او اس سکول وچ ضرور پڑھیاں ہوسن، کیونکہ موہاڑ شریف وچ واحد سکول ہے مڈل جتھوں بچیاں تعلیم حاصل کرنی ہے۔ تے باقی ہن تساں کی جلنے آں اگے موہاڑ شریف نا جیڑا باقی علاقہ رہ گیا، اس تساں کی وزٹ چیک کرانے۔ موہاڑ شریف چیک کریے، اساں تے کوٹھیاں اساں کی بہوں دسی رہیا، اساں کی اتھا ایک نظر آیا پرانا مکان، تے اے کافی مکان ہی لگنا اساں کی۔ تے باقی اساں مکان چیک کرو تے تساں کی اگے پر نظر آئی رہی ہوسن اس نیاں ڈاٹاں، ڈاٹاں اس نیاں کافی خوبصورت ہیں اور اس نے اندر جو لگی ہوئی ہے نا ٹائل اور اینٹراں استعمال ہویا ہوا ہے۔ کیونکہ اس ویلے تو مشیناں وغیرہ تو نہیں ہونیاں سن، ڈاٹاں جنیاں زیادہ بنائیاں جانیاں سن، جنہاں کٹنگ کیتی جانی سی، ہتھاں نال کیتی جانی سی اینٹاں نی۔ تے باقی اساں اگر دروازہ چیک کرو، تے اساں کی اتھے دیسی دروازہ بھی نظر آئی رہیا ہے۔ تے اساں چیک کرو دروازہ، اس نے اتھاں ڈیزائننگ چیک کرو۔ اج کل اس طرح نی ڈیزائننگ کونی بننی ہے، تے باقی اس نے ڈیزائننگ کافی خوبصورت ہوئی ہے۔ تے اج بھی دروازہ ظاہر اسی رنگ شنگ کونی ہویا ہے، دیکھ بھال اس دروازے نہیں ہوئی رہی، پھر بھی اے دروازہ اسی طرح قائم دائم ہے۔ دیار اس طرح جڑا سی، اس ویلے خالص سی، اج کل لکڑ بھی جڑی آئی رہی نا، مکس آئی رہی ہے۔ تو باقی اگر فیر اساں پھرو، اگے تساں کی جولاں، اگے کھڑکی، کھڑکی چ اگر اساں چیک کراں، تو اتھے اساں کی انگیٹھی نظر آئی رہی ہوسی، اساں کی اے بھی نظر آئی رہی ہوسی کہ اس طرح چھت جڑا ہے نا، او بہی گیا، ٹہی پیا ہے۔ تو باقی اس نے چھتے جڑی پئی سی نا چیز، او بالے شالے نہیں پے، او جی جا لکڑی سیٹ رہی نہیں، سب بندہ بالن شالن کھاتا ہونا ہے۔ اس طرح نیاں لکڑیاں اسی چکیاں، باقی او بھی ٹہی پیاں، کیاں کہ ظاہر ہے اس مکاناں نی دیکھ بھال کونی ہونی ہے۔ مکاناں نی دیکھ بھال بندے کرنے، اتھا بسنے تے دیکھ بھال بنانی ہوتی۔ ظاہر ہے جڑی چیز ہونی ہے، او باسیاں نال ہی ہونی ہے۔ آمین ثم آمین۔ جی ماڑے دوستو، اس ویلے اساں موجود ہاں موہاڑ شریف قبرستان چ۔ قبرستان تساں اگر تکو ہے تے کافی پرانا قبرستان ہے، اسی تساں کی نویاں قبراں بھی نظر آئی رہیاں، اس بعد پرانیاں قبراں نظر آئی ہیں۔ جس بندہ قبرستان ہی گچھنا تو اسی اپنے اصلی جا اس ٹھکانا اسی یاد ہوئی جانی۔ ویسے او تو بڑے بڑے محلاں نے بارے سوچنا ہے کہ میں دنیا پر اس طرح کرساں تو اس طرح کرساں۔ 100 سال نے خواب سوچنا ہے، پر پل نی خبر نہیں ہے۔ تے باقی تساں اس قبرستان وچ تساں تکو ہے، اتھے بینچ شینچ بھی رکھے گئے، اگر کوئی بندہ اچھے اپنے پیاریاں نی قبراں تے اتھے بہی تے دعا بھی منگی سکنا۔ اس تو بعد اگر کوئی پڑھنا چاہنا تو او بھی پڑھی تے سکنا ہے۔ تو باقی اس قبرستان وچ جیسا کہ پہلوں بایا کہ پرانیاں قبراں بھی ہیں اور نئیاں قبراں بھی ہیں۔ تے اس قبرستان وچ نیچے تساں جاؤ تے کافی پرانیاں قبراں ہیں، ظاہر ہے مٹی نی قبراں بنتیاں، باقی انہاں نے بعد نشاندہی کیتی گئی ہے، کوئی انہاں پر پڑی شڑی نہیں لگی ہے۔ ظاہر ہے انہاں کافی پرانیاں قبراں ہیں، اس ویلے تے پڑی شڑی نا زمانہ کونی ہونا سی، ظاہر کوئی اپنے پیاریاں پر انہاں زبانی یاد رکھیاں ہونیاں سن کہ ساڑیاں پیاریاں نی کیڑیاں قبراں ہیں۔ باقی اس قبرستان وچ جتنے مدفون نے انہاں واسطے اساں دعا کرنے، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور روز قیامت انہاں کی اللہ تعالیٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نی شفاعت نصیب فرمائے۔ جی ماڑے دوستو، اساں موہاڑ شریف نا وزٹ چیک کیتا، اساں ہن تھکی ہاری تے بہی گئے، کیونکہ یا اس طرح سفر سی نا، او پہاڑی تے دوا جنگلی سفر سی، تے اس وجہ سے اساں کی مشکلات نا کافی سامنا کرنا پیا۔ تے اس ویلے اساں ہن تھکی ہاری تے بہی گئے کنویں نے کنارے، کہ کوئی اچھے تاں پانی اساں کی کڈی تے دے۔ اجے کوئی بندہ نظر تے آیا کونی، ظاہر اساں ہن اس علاقے چ ایسے چ آیا۔ تے باقی اے کنواں آیا، تے تکنے کوئی بوکا شوکا لگا ہوا کوئی، پانی تے آپ ہی کڈنے آں۔ ہو ہو ہو۔ استاد جی، بوکا کونی تھا؟ بوکا کونی، چلو، اللہ خیر کرسی۔ پانی تے اے اپر دسو جی۔ تکو ہے۔ موٹراں وی دو ترے پیاں ہوئیاں۔ کھولو سنا۔ باقی تساں کنواں تکو۔ تے تقریباً 1990 نی تھا، اسی لگی ہوئی ہے پڑی، تقریباً تری سو بتیس سال پرانا کنواں ہے۔ اے ہن پتہ نہیں اسی دوبارہ اسی تعمیر کیتا نا، اسی پڑی لگی ہوئی ہے یا پرانا جا کنواں سی، پہلے اسی پڑی لگی ہے۔ تے باقی ہن اتھا اساں کی پانی تے کونی لبا ہے۔ تے ہن ماڑے لئی گھر ہی جلنا، اپنے کولر یوز کرنے آں، ٹھنڈا ٹھنڈا پانی تے پینے آں۔ تے باقی ہن تساں کی نئے اجازت اس دعا نی کہ تساں نی خدمت اس طرح نئی نئی ویڈیو کے انتظار ہونے سے۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔